سیدی ده سه سزا ده زیبا ده من خوبی؟ شایومه. خوبی؟ نه، خیلی. سلامتی؟ خوبی؟ قربان. درد نکنه. چاکری. آقا، اوی سلام. شدید بی. حق نوی نخود بیا. گوشت قرمز. خود روغن کم نموشیشه؟ بیا دا. خوش دیوونگی کن. خب دوستان، یه تشکر کنم از همهٔ شما بزرگواران که دیروز نگران حال بنده بودید. شو بتوان. یا الله، داشت آیو. راست داری دا. داشت آیو میچه. دا قرآن مدرسی این همو. دا خدا، زنگ زدی سی درسه سزا دا زیر دا من خوبی؟ شایومی. خوبی؟ نه، خیلی. سلامتی؟ دا درد دوم. ایستو ادی. نوزاد. چاکر. خوبی؟ قربان. درد نکنه. چاکری. آقا، اوی سلام، اوی سلام، اوی سلام. سلام. عزیزم. ای آقا سعید. حالت؟ ساکت، ساکت، ساکت. خوبی؟ هر شئی، باز قایما. بو شای اومدی، خوبی؟ هر شئی. بو وار. دای، دای، پامیشکا. سلامتی. شای اومد. ستاری، بهتری؟ نه. ساده ستاری. چاکری. خبر؟ الی پانه در نان دوشه. چی دی؟ ایش پانه رنو بی، من اونه بزرگ کردن، پان پیس خورد. هیچ، هیچ. هر روز یه بلا روز میاد. تو همیشه یه دفعه می‌شه زیت سالن بود. الان هر روز یه تیمی. برای بیتا اسلام نگاه بیام. آی تی بچه بیا، رام یه مریض بیام. سارا بخیر. چی؟ نه، برای چی ده بیا؟ ده نیه تره؟ نه، برای بیا. چی خیره؟ برای چی ده بیا؟ خب، بیا سری را. بابا، پس نه دیگه. خب، ده. روی شهر، اسلام روی شهر، کو، روی کرو. کویه، او روی ته دویدو رئیس، این میدم چه ورم میچه و التهاب داشت. خب، ببین، من همین چیزی دیگه. چه به سر دارم. ها. معده هم همون شکلی باشه. خب. ولی باید رعایت کنی. دای، دای، ایسته بیا تا چه پایین نشان رژیم بگی. غذای سرخ کردنی مخور. ها. این چیزی که مثلاً مثل گوشت قرمز، ها، نه، ها، دا بو گوشت قرمز نه، مثلاً ده ناموسو کنار. خب. می‌خری؟ ده خب، نه. می‌خرم ولی نه، هفته ده هفته یه بار همون شکلی شاید بخورم. ها، یه بار. نقرس چندی؟ نقرس نه اونم والا ده او سال ولی رامش نقرس داشتم. بعضی موقع 9 بود. 9؟ بعد از 6 بود. 9 بود. حالا. شدید بود. اصلاً حق نوی نخود بیا. گوش قرمز. چرا آزمایش دی؟ سی نقرس؟ سری میره لردگون آزمایش دام، دوباره راست اصفهان از رو. دوی دور وشگیرم با میده ایتنینه و چین همه چی دارو و چی رده. با به آندوسکوپی هم بیریم در میده چی. نویسی تو تا شنبه رو. مزدور بیهوش مو کردین و پیچه مرکم و عکس‌برداری چی اومه در ما بیهوش، نی ویسه چی ویسن تا در این داری. زنگ با شی تاخون بعد بیوم. نیومن ایشون با ما قری. قریب بعد. ایشون نیتیم، نیخیم، مو دوست ندارم. بیا بابا. خیم، ما دیم خیم، ولی همش نون و کریال خیلی. مرز، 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 نه دا. نه. ده هیچی ده، آزمایش ده اومه، تا یه چند رو ده جوابش یا. 8 رو ده. دوباره برای منه چی بو؟ همین به خدا. انشالله که می خدا هیچ مشکلی نیست. این اون هر دوری چی به من می‌دن؟ خدا همه یه بچه یه درس دارن. پزشکی چینه. باشه، یه نیخره. پزشکی چینه. همینه. زخم می‌کنم می‌رم. نه. زخم. زخم. باشه، باشه، چی میا؟ بسیار، باشه، که چه جواب شده؟ نه، 8 رو ده. 8 رو ده؟ یا اصلاً گوشت خورده. مرو برانه، با برانه تی دو، هم دیم، تی دو، دارو نیست. اصلاً به خدا. گوشت رانده و پا می‌دن. دستی اون یه جام بدن. تو دارم پشکی. ما هم خب، ما مال بیم، هم ساختمون‌سازات بین، ساختمون هی کارش چنین، دیوارچینیش چنین. دو روز اومد، دیام دوش تا یگای ناراحت وابی، عیالش، اش گم برو سر وقت مال یه سری عیالت بزن. دیام محل ننها و دوی دوباره زنگ هم زی، گفت دای ناراحته و 20,000 قرض کرده زی، اومد از او رو. پیسه من هم و نای این بیام، ولا گوشنگ هم از او رو و نای همو بچیش هم نیرسوش. دگان لااقل بیای بریم عیالش بیاریم، بریم از او رو یه نهاری، یه چی سی شوی درست کنی. باشه، خسته نابی، دم ایسان اومد، دوی زنگ زنگ بیا، بوش و عیالش فعلاً. ایسان اومد، برم شو تا یه چند رو، تا یه دیوارچینیش بکنی، دوباره همون شکل وجه دوباره بیا. بیا. هلی. ای پا نیجری. ای پا چیزی؟ پا نیجری. تموم اینه. من همین اصلاً سیم میدم، اصلاً چای هم چای. خمره سونو ندارم من دیگه. او خدا، یه ده عشق شمی. زینب، زینب. استونه بخوی. زینب. دایه، دقیقه دود بده ماشی درست. ماشی دایه. یا اون یه دیگه ماشین داشت تا دوش با سیار ببغل بابا، ببغل بابا، ببغل بابا. ای چه؟ بخوای؟ همون ماسون. چای مخوای؟ درد می‌کنه. مخه ناشتا میدت خرابه. چای مخه. چای بخرام. بیا، نه، بیا، بینه. خالی، بینه خالی. الان خالی باید بخیر چوی. جونو. مسعود. جونو چیه؟ مسعود مقتدری. امید. جون. فوق تخصص بیماری‌های گوارش. بیا. شابی، هادی، بیا. مقتدری. ایسوس، ایسوس، مثل دیوان، مثل ایسوس. بشی، بشی، بیا. دقیقه ماشین دیگه، قرقری. بابا، صبر کن. بیا، امید، بیا تا این دونت. امید، بیا تا اون دونت. بیا. بخری؟ ها، پی، پی، پی. مدرس، مدرس. نه. بس باتی برش اونه خط و برش اونه. برش دای خواست بینه خواست. بابا، بیا، بیا، بیا. نه، برش اصلا سزا خبر نه. ده تو چه زنگ زنگی ناراحت سزا قرش زیره من الان. عموم تا برم از ورسی شو بیارم برم. سک، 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 بابا، سک، سک. دای، دای، سک، سک، سک. دوار اورو کار اورو. امی کور چپر. اما تو جی شوی، تو جی شوی، تو جی برده. اما یکی مختار دم بر بسو کا بخره. می‌خوام پس چه شو. الان می‌خوام برم اوری. پایینم برم من. سپاس، سپاس. ایجا اونجا چی اولما؟ ها؟ بیا، بیا، بیا. اونو با شاشیدو. پا اوچون می‌خره و نه؟ بیا، تو اینو دیوان بیش، بیا. نه، همسینی خوب. بهتری خیلی، بیلیش. پیش کشی. ایسه تمام ایسم را نمه من ایسی کنن دا. ها. ها. معلم. سلام. علی، نه اشته بو علی؟ بلند دارم، شو بر، شو بر، برو سر وقت. ها، بیر قضا بیر خشته بو پنیر بو. انا اکمنه. بنا اینا به اورما. بنا. مثال برق باد گذشت، تو که بخمومم یه ها. کورما بیا، کورما بیا. ترا ما مثلا یواش بیا. خدایا شر منه بشه و دستو. نه، پس کش دیگه نه. بابا، بابا، گوره نه. زیاد گپوه. ساز، ساز، ساز. یه پچه. بر. چند بر؟ ای بچی بیش والا همونه خرج بیشتر. خدا دی دی وا، بابا، بچی خود بخر. بخر، بابا، بچی. ای وقت کلو. ای وقت کلو. بیا. ای خرای کلمه بیل گوره بخره. بیا بابا. خدای را بخر، بخر. بخر. دونه نان المز او خدان خیر. دست، دست. بخر. عسل، عسل. سهل بخر. عسل. عسل سیت خوه. اها. تا گرم سیت خوه، شکم تا معده تا همه چی. بلا، امی بده. معده. طبعش گرم عسل. تا گرمه. بخر، سی معدت، سی معدت خوبه. معدت الان. اما طبعمون سرده. نه. نه، طبعت سرد بو، عسل معده. این بخر تا طبعت گرم بو. عسل بخر. عسل سیت خو. واسا، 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 ساک، ساک، ساک. دادا. سواتسا نایبان درد تو تعبیر بپزی و سیا سواتسا خود برسوای، نه، نه، نه. یه سر تا پایا این کنی اکنی و آبیتونی مزنه و گم آیا خیلی راست. گاه اتفاقی و گاه این زنی بو. با یه خورده واسای، ها حیدر، ها. پیار بومو یه خورده چواس این قشنگی بو. زمی بو انگاری می چشای. چطوری منه؟ ما دیر بچو بای دار تشریح مبینه هم گپی باش بود. بانی دیده. خیلی خوب آنه یکاست. اینو گاش. هزار هزار کشته داری، دل آدم کشیده نداره. خو روغن کم نمو شیشه. خو روغن کم شیشه. دای ساکو. دا قرآن پام نیجره، بیشو تا صبح نه پام خوب بو. خوب بو، سی میشله شوریم دا. اینا دار توسونه دا درجره. بیشو تا صبح دا. ساده. بارون پام نیجره، پام دوش المن والیبال. پام پیتخه. ایسه خلاصه. بیشو تا صبح. دوستان، روزی یه آبگوشت درست حسابی براتون درست کنم، سفارشی. دمر دبی رحمه زری بارون گری وسوم، خدا هم نیتی گل خیسوم. از اول فهمی گلوم که مو، مو عشق اولش نیسوم. خدا دونه دلوم تنگه، دلت شیشه، دلت سنگه. پنار غریبم که بر دل سیبم، یه چند روز سیخم. بیگم میگیریم سر لشک زردم، بخون کم که رشته، ندونم زدینی. چه بر ما گذشته، بخوم دار پاییزم، کشی به سلیزم، بیا تا پرامه، به پا تو بریزم. من کارون دردم، تیم پر زخینه، دل پر زخینه، رسیتی بیده. خوبی. شم بردیم شو می‌دم. گوشتش نیاز نیست. گپل منه گل به یک ددانی، من اون سوم که همشی گفتم. شو روز عزیزم، عزیزم، به پات یافتم. من زمانی که همه ای گل ولش کن، تو دارم، تو دارم. زربال مینات آرزو خو دارم. دب مجنون به تره ای سر نوشتم، تو دارم، تو دارم. زربال مینات آرزو خو دارم. های تو دارم، تو دارم. تو دارم، تو دارم، زربال مینات آرزو خو دارم. اوی، پا کشتم دوستان. دوستان، دیروز بد ضربه خوردم، یعنی فقط شدید بود، دیگه افتادم زمین. یه تخم مرغ بنداز، یه مواد محلی دیشب با تخم مرغ، مواد گذاشت روش مادر. یه خلاصه یه کمی دردش ساکت شده، ولی خو بازم دردم می‌کنه. من زمانی که همه ای گل ولش کن، تو دارم، تو دارم. زربال مینا، آی تو دارم. دل مجنون بتر است. این سر نوشتم. آسمون قلبم با بی ستاره، عشقت شمزی از نور باره. وای عشقت تشتم زی از نو دوباره. وای من شو عروسی دیلم پی رقصی. دیلم مثل نقاره سیتی لرزی. دیلم مثل نقاره سیتی لرزی. پیسا پیسا فریستی شیرازی. بی همه‌ی سازی، بی منی سازی، بی همه‌ی سازی، بی منی سازی. دلده نشسته گوشه‌ی دالونه، به خوابت تیار کلو مجنونه. پیش زیاد کنم یک غذای تند سفارش بدم. کله بزنه بربرن لذت بره، لذت. دای، احوال داری، بیا برنجش تو بنی. او گوشتش پای ما، برنجش هم پای تو. نه، نه، کمه، او گوشت با برنج ایچسبه دا. او برنج باش نبو، فایده نداره دا. تو خو بیو. بیو دا. من زمانی که همه‌یگان ولش کن، تو دارم، تو دارم. زربال مینات، آرزو تو دارم. تا طعم برین. می‌خواد به جمع اینها بپیوندی. لاکچری‌تر بشی، لاکچری‌تر. بسوز، بسوز، تو باید آهنت به جا بماند. فاتیت من تیم میفته لرزی گران. دتا پا دارم و دو پی ده قرضی گران. تیت فراری کنم بی زلزله‌ی چشملت. آخرین درد می جونم فدای چشملت. یه دونم، یه دونم، یه دونه نازلی. قربون دارتم دوره شازلی. جنگل و صحرا زدیدن تو آروم نداره. ز شوق رویت عزیز جونم تا سحر بیاره. دایی! ایگی قولمه سر داره؟ آ دا؟ خوش دیوونگی کن، برات میمیرم جای دوتا. چی خاموشی، رتی چه غمگین. بمون سراغت، کور بی چراغت، سوختم ا داغت. نارزه یادم او لحظه وانی که با تو بودم. آتش عشق تو دامنی زد سوزون وجودم. ای دو تا لیمو هم وی ترکیب اضافه کنم دوستان که لاکچری بو. یکیش. ای هم دو تاش. بس تا خورگو جان کنم داخلش. با نمک. که بند نوبندی کشی خاخم بیگنایم. چشم دوستان. همین چشم. خب، دیگه برم. بس، ویدیو لندی دا کنم. سیب زمینی هم کنم داخلش. خب دوستان، یه تشکر کنم از همهٔ شما بزرگواران که دیروز نگران حال بنده بودید و کلی دعای خوب برای من کرده بودید و امیدوارم همیشه شما هم سلامت و تندرست باشید. دیگه خلاصه کامنت های بیشترتون رو خوندم، خیلی کامنت های دلگرمی بود. مرسی از کامنت های زیباتون. و ببینیم تا یه چند روز دیگه جواب آزمایش میاد، ببینیم درد این معده‌مون چیه. خلاصه بیشتر پیگیرش باشیم. یه ذره هم این نوشیدنی ها چی می‌خوردیم و کم کردیم، امیدواریم حالمون یکم بهتر بشه. اوضاع تسنه. تأثیر اوضاع دیگه ها. نونسم که بی‌اعتباری، گپل منه گل به یک داری. دوستان، همیشه مادر بهمون میگه که با یه مقدار آب این چایی ها رو، چون یه ذره مینش کثیفی داره، میگه بشور. یه خلاصه با این کار یه ذره چایی زلال‌تر می‌شه، یه ذره چایی حالت نرمال‌تری می‌گیره به خودش. دیگه ما یاد گرفتیم، این کار رو همیشه انجام می‌دیم. گفتهٔ مادره. بسی حال دردان. بخارش. ای وای. خوبی؟ نه دای، مریضم. چطور؟ هرچی می، یا کاکا بلرز. بیجون. هر سه ما بدن وقت؟ نه، نیده بون، نیه بون. یادت میره؟ نه. اوه، تو اینو زر تو. یا، داری با؟ ها. برق ایره، خدا بزنش وی برق. خدا بریم. میشه جل بریم. دوستان، روزی 4 ساعت برق میره. بریم، بریم. افتضاح. هیچ برق نی. روزی 4 ساعت در روز قطع کنه. اوه، تو من گرم. زهرا. ای بومه آخرش واس. شو بتاع. مریضه چشمان بیو مرده نه. محل نی؟ دای. میترم. دای، میترم. میترم، نه.